Fatua lö ta'angerönusi daroma li börö huhuo ba migu öfa mbaŵa si siŵa 2022 ma'ökhö andre, da tahonogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Fönau no so ga iada'e Lowalangima, börö me no ökaoni ndra'aga ba wamondrondrongo taroma limö. Ba iada'e da matou'ö ga ba dangamö, amoni'ö wa'aurima, fa tola masöndra gurakha howuhowu ba daroma liu nifa'emau khöma iada'e. Ba döi Yesu no mangandröga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi börö huhuo, tehalö moroi ba zura sinunö Dawido faza 139, ngawua si 17 irugi zi 24. Imane taroma li Lowalangi. Ba no sebua sibai böli gera'erau khögu ya'ugö Lowalangi, soya sibai gahonoania. Na u'erai ena'ö ba no oya moroi ba ngawua nene. Na tokea ndra'odo, ba lö si lö tebulö ndra'o khöu. Ena'ö na öbunu zanao horö andrö ya'ugö Lowalangi, ba sange'enge'e andrö, ba ena'ö na aheta khögu. Sanandraŵaisi ya'ugö, sanötöi töimö ba waya si fa'udu khöu andrö. Hadia alakha lö fatiu dödögu ba zi fatiu tödö khöu ya'ugö Yehowa? Ba hadia lö u'ogorofi zolaŵa ya'ugö? Fatiu dödögu khöra, fatiu sa si no mo'ahonoa, emali ira khögu. Sekhegö ndra'odo Lowalangi, ya'aboto ba dödöu dödögu andrö. Tandraigö ndra'odo, ba ya'aboto ba dödöu gera'eragu. Ba faigi na ba lala saekhu ba wa'afökhö sodo, ba ohe ndra'o ba lala ba zi lö aetu. Si manö daroma li Lowalangi. Tuho börö huhuo khöda ma'ökhö andre, ya'ia da'ö, lö si tobini tanö föna Lowalangi. Di hadapan Allah tidak ada yang tersembunyi. Ya'ami banua Zo'aya. Ba zi samuza inötö, so samösa niha i'ondrasi wandrita. Aefa da'ö, si fao fa'afatö dödö imane, "I'oroi da'e lö sa'ae faduhu dödögu khö Lowalangi. Lö manö ifondrondrongo wangandrögu. Hadia manö geluaha wamangandröngandrödo? Na Lowalangi andrö ena'ö same'e fa'ohahau dödö, ba hana wa itugu fatuhi khögu gabula dödö? Abu dödögu ba gamuata ndraonogu, si manö göi ba gamuata ndrongagu, inönö nasa fökhö ba mbotogu. Si lö eluaha wamati khö Lowalangi andrö." Si fao fa'afatö dödö ilau mofanö, lö sa'ae ibaloi wanema li moroi khö wandrita no mege. Ya'ami banua Zo'aya, fasöndrata dödö si manö tola alua ba niha samati. Ba noro dödö sabua tola tamane, "Haniha sindruhunia Lowalangi andrö? Hana wa tobini khönia ndra'o ba zalua khögu andre?" Ba börö dania fa'ambö fa'aboto ba dödöda, ba tola manö awuwu ita ba wamati. Ama ina ba talifusö, na sindruhu aboto ba dödöda haniha Lowalangi nifatida, lö tola lö'ö talulu wa'aurida ma'asambua amatöröŵa-Nia. Na si manö, haniha Lowalangi nifatida andrö? Lowalangi andrö si fahöna fangi'ila. Lö si tobini fönania. Ba ngawua si 17 tedunödunö, wa era'era Yehowa andrö sebua böli. Oya sibai tebai itaha ölö niha wangerai, töra moroi ba ngawua nene ba nasi. Eluahania, era'era Yehowa khöda oya sibai. Lö ikhamö tödöda, ba hiza sa lö tobini khö Lowalangi. Saro dödöda ya'ia da'ö, wa ni'era'era Lowalangi khöda, oi si sökhi khöda, sebua böli da'ö. Ba zura 1 Korindro 2 ayati 9 imane, si lö irai i'ila hörö niha, si lö irai irongo tögi dalinga niha, si lö irai möi ba dödö niha, ni'asiwai Lowalangi ba zangomasi'ö ya'ia. Tola tamane, si lö ikhamö tödöda, si lö ikhamö era'erada, ba tola manö ifalua Lowalangi andrö. Tola manö ikhamö era'era Lowalangi. Lö manö tobini khönia da'ö fefu. Fangorifinia ya'ita ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, sindruhu wa lö ikhamö tödöda. Ba hiza no ifalua da'ö Lowalangi. Turia somuso dödö khöda da'e ya'ita banua Zo'aya. Wa Lowalangi nifatida ba no Lowalangi si fahöna fangi'ila. Omuso dödöda me i'ila zoguna khöda. I'ila noro dödöda. I'ila wamakao si göna ya'ita. I'ila göi gohitö dödöda. So göi khönia lala ba wondrorogö ya'ita, so khönia lala ba wangorifi ya'ita, ba so göi khönia lala ba wangamoni'ö ya'ita. Ba wa'aboto ba dödöda wa Lowalangi si fahöna fangi'ila, hadia nifaluada? Si föföna ya'ia da'ö, talulu amatöröŵa-Nia wa'aurida. Folulu fa'auri amatöröŵa Lowalangi ba daroma li andre, da'ö nifalua genoni Zo'aya ba nudu si falukha ya'ia. I'andrö khö Lowalangi ena'ö na itenaŵa nudu andrö. Lö omasi ia gamuata niha sanao horö, amuata wange'e, amuata sanandraŵa, amuata fanötöi töi Lowalangi ba waya, ba amuata si fa'udu khö Lowalangi. Da'ö nifalua Yesu ba nudunia me so Ia ba gulidanö, ilulu famatörö Lowalangi. Hewisa göi ita na so nududa? Hewisa göi ita na so zi fa'udu khöda? Lö omasi Lowalangi na tasulöni ba zolau si lö sökhi khöda. Niŵa'ö-Nia khöda, ena'ö ta'omasi'ö zi fa'udu khöda, ba mangandrö ita salahinia. Hadia no tafalua da'e ya'ita banua Zo'aya? Sasese tafalua, tamane, faoma niha ita. Dua dölau ba dua göi dölagu. Na tebai talaŵa ba wa'abölö döla, ba he ha atö talau khönia wehede safökhö ba ahono sibai bakha dödöda. Böi si manö, ena'ö wö'i amuata si lö atulö nilau nawöda, tatimbagö ba wa'aurida, ba tatou'ö ia amatöröŵa Lowalangi. Da'ö zi föföna nifaluada ba wa'aboto ba dödöda wa Lowalangi andrö si fahöna fangi'ila, ya'ia da'ö talulu amatöröŵa-Nia wa'aurida. Si dua ya'ia da'ö, ta'amoni'ö wa'aurida. Fangamoni'ö fa'auri föna Lowalangi, da'ö nifalua genoni Zo'aya ba daroma li andre. Omasi sibai ia ba wanörö lala si faudu ba zomasi Lowalangi. Andrö imane, "Sekhegö ndra'o Lowalangi, tandraigö ndra'o. Na ba lala saekhu ba wa'afökhö sodo, ba ohe ndra'o ba lala ba zi lö aetu." Tola ta'adogo'ö tamane, enoni Zo'aya andre i'andrö khö Lowalangi, ena'ö na itegu ia Lowalangi na so ba wa'aurinia gamuata si lö atulö. Fangamoni'ö fa'auri, da'ö göi zomasi Yesu khöda ya'ita samati khö-Nia. Ba da'ö tekaoni ita ba wangohauhau ya'ita, tenga ba wa lö sökhi. Ba zura 1 Tesalonika 4 ayati 7 imane, tenga sa ba wa lö sökhi me ikaoni ita Lowalangi, ba wangohauhau ikaoni ita. Börö me ba wangohauhau, ba wangamoni'ö ikaoni ita Lowalangi. Andrö börö da'ö, ena'ö ta'amoni'ö ita ba lala wa'aurida andre sero ma'ökhö. Ta'amoni'ö ita ba lala halöŵöda. Böi irege tafalua zi lö omasi Lowalangi. Ta'amoni'ö ita ba wehededa, böi irege tetutu ba dödö nawöda, ba böi irege ogoro Lowalangi khöda. Ba oya nasa danö bö'ö zi lö tola lö'ö ta'amoni'ö wa'aurida andre. Ya'ami banua Zo'aya, Lowalangi nifatida, ba no Lowalangi si fahöna fangi'ila. Lö manö si tobini föna-Nia. Me no aboto ba dödöda haniha Lowalangi nifatida, ena'ö talulu wa'aurida amatöröŵa-Nia ba ta'amoni'ö ita. Börö me lö manö tobini khö-Nia zoguna khöda, awö nirasoida ya'ita banua-Nia. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma li-Nia andre, mangandrö ita. Saohagölöu daroma limö si no ötehegö marongo iada'e, Ama. Ba da ma'andrö khöu, abölö'ö ga ba wamalua taroma limö andre, irege tola ma'aurifagö da'ö, ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.